La ilaha illallah, de yo nyawa ketutu kegut. Kelongon ba. Tun bi kokak yo masiak tidua. Hoi. Kelongon, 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 kelongon. Kelongon. Malas. Bi jam yo, tun bi belek kerjo, ko masiak tidua. Kerjo, ku yo. Malas. Malas, malas. Aku abah kalau gerak, aku abah kalau ijai manusio, ko dawie, potongan ne. Tun bi belek kerjo, masiak tidua. Oh ya, bi jam telau, ya. Bi jam kelapa buat, ku bi jam bedah, ko tidua. Mungkin ulak nu. Ish, mako be ko ya. Aku tak coa, aku nak kelongon, aku di dia. Malas kelongon, ulak kelongon, coa, coa, aku tu benung kelongon, kelongon. Wai. Kelongon, kelongon, kelongon. Oh, iya. Si ketua, saya kelongon, kelongon yo. Aku tak coa, aku tak menyak ngakoda. Bi jam telau, bi jam telau, gero kalau jatuh, tun bi biala belek kundei kerjo ko masiak ati tidua yo. Coa si muda batuan, tun na. Au, kada. Igo boga muk mei, tidua, muk mei, tidua. Kalau mau lala mu kape, kalau mau lala bisa pernah bau. Boga nuak, sana boga ulak nu na. Lok ijai tun, ko jano jano, lok ijai manusio ko coa. Iga ulak, kerjo ne iga ulak, kerjo coa gen. Lah kerjo, sawah kerjo, jadi udah penanggung, no. Coa gen. Memang ko malas. Malas kerjo, malas kerjo, malas kerjo. Bo, sesiko. Bo tun melok kerjo ba, untuk nu dewek, geko nu sene, geko nu, nak ko muko agak nu. Jo coa malas. Lok jadi di calok, jo calok. Tunggu, kutu tun begerak, ko si coa begerak, na gero, ko yo yo. Jano gen nu miling terus yo. Coa te sami ili ga ko a. Ko ba, kiko nu kati tidua, jam telau tu kelongon. Las teku tidua, teku gaulak, teku gaulak celik, celik. Hoi kerjo, kerjo. Inok bapok ba coa gen nu. Aro lok mupan gero. Lok mupan ko yo. Aduh. Ribut tu dai bahasa ribut terus sama dia, aduh, pening ulau ku. Tekerjo. Coa meribut ko malas. Samo ko coa malas, coa ku meribut masalah yo, yo. Ko yo kerjo ku do dio ko coa ko mendengar, do dio coa ko madeak coa dengar. Kerjo yo coa dengar. Lagi masiak kerjo ke kerjo iko ai, kan ribut jangan kan ribut yo. Apo ku coa meribut? Gigok nu tidur makan, tidur makan. Coa si muda batuan, tun na. Kerjo. Ah, ni pasti mumeng ni, ni pisang ni, muk pisang, dia pisang, ha, dia ya. Ha, dia yang muk pisang. Ada pisang hukum, enggak pisang hukum, enggak hukum biar lebat. Muk pisang. Masiak ribut, jangan ribut, enggak. Maksudnya jangan ribut, ah. Ribut, ribut, jangan ribut, jangan ribut, malah aku setekuk, gua. Ha, dia bako. Bako coa ko ijai tun, oh iya, ijai lok, ijai mangi. Ko jano ijai jano, ha? Ya Allah, ya Allah. Getai ku melok ko kerjo, si getai ku melok ko kerjo, kebaikan demi ko, kebaikan dewek belek bangga ko. Coa si belek kake meco, uku senang, ko senang ba ko. Ih. Yo bego nu bogo, alau menem milo, alau ngerokok milo, alau pekino no. Lalu ku mane harus ui, oh mane ya, gulak jual mane. Apo si ko bi jemanei uyo ko uyo, bawa baik. Tahu, aku tahu. Baik, kalau kelak ku nayu, lebih rajin ko nayu, ah. Giliran uyo ko bi jemanei, asal. Lah, semanei di ba gong anak kandau, di ba ngucang, di ba ngesok, di ba itu. Oh, coa ulo ko ya harus, ko ya malu, ah. Lah, pada keluarga jemanei. Au, uyo ko jemanei. Tidua mane gesung dah yo. Malem menem. Do'o semanei bodong, semanei bodong. Mo mam lo ko ubah jemanei, baba. Kali ano ko biar rajin, selawei kalau selawei ko rajin, ko kalau ko manei biar rajin. Tambah malas. Memang do usak ayu mo be. Jo, mu papo anu be. Hai, aduh ya Allah. Ku pening mikir ulah ko salah, ni di salah, ni yo salah, ni salah, tidua salah, coa tidua salah, rajin salah, bedok salah. Lah, ko tu malas ko. Lah, uku terus harus burau, uku burau ti bilai. Jano gen kerjo, jano gen kerjo, mane kerjo? Kerjo alau nebas, mulung bak nebas. Ha, alau mukut, mulung bak mukut. Ade bak cem luak nebas, nanti masih nebas kayak mana? Ko tiga giliran ko nebas, tiga ko menayuk, alam nayuk-nayuk. Nggong arak adik ko asai jijik, nggong arak dukuk ko jijik. Pada jaman nu, oh, ako ko mulung bak mukut. Giliran ko lo alah, uku mukut, uku malah uku mukut, amen manei. Jangan ya bang, mak, amen mukut, amen manei, uku jaman nyo, cak lo gerok, uku lo menem, uku lo nuak, uku lo ngaibon, ha. Sudo amen jak lawei, au yo, jak manei au yo. Amen lawei uku ngesok bilai yo, oi, uku seyu jak lawei. Amen kelo udi ku temuruti, jadi igai, lo jano igai. Ha, kelo udi igai, keluarga yo. Tuan Buat ko yo, yo bubeak nadeak mak. Ba o ko jah manei, alah lawei-lawei, alah mini mileak dek ne, alah mini mileak dek ne, makei rok kan nyo. Semelek tun nadeak mak. Uyo ko bubeak jah manei. Amen ko jah manei, jah si jah manei bodong. Ko buka motor aleu-aleu, manei dau ne. Manei bujang malas o, gegok kinoi mileak dek no. Caci tuak minoi ngen mamak, ngen bibik, ngen mamang, ngen segalo ngen wok nyelek da ko. Ko lalam mai wok keleng, ke uleak dalem minoi caci ngen tuak dio. Semelek keme bae kuat. Lah, uku caci, uku dio kemaling. Pado uku jujur pado ngen wok, pado ngecek caci, sekerjo cagir. Weh, semelek ite, semelek ite. Ko lalam mau buat, weh, utuk buat. Oh, ko ulang rambut tua, ubo. Cuma, mau uku cari caci, kaleu maling, kaleu mok barang tun, namen siapo tun, ku jujur, kan madeak maling, udi do sibuk ne, udi do bayar, ku nak penjara da. Lo, udi muruak penjara, ku maling. Aja si uku lo, maksud nak mau ko kerjo, be kaleu butuh ko caci nu tetap nyak, ko mau merokok ko tetap nyak ko. Tapi ko, ko ngepe, ko kerjo kila jano pao ko, ko merjo. Malas igai si jakom, jakia plem, jakia. Ijai tayuk kom, jakia jah manei kom, jakia. Memang idup nu serba salah sesi ko yo. Lo tak muno ko jadi lo tuno ko. Ko ade ngen bak dio, ade dengan mak dio. Lo kata si lahir ku. Kata cancik ku berdoa jakia. Ko ba dang protes au nu ne. Dang kecek nak umeak ye. Dulu coa ko tak dulu ye na. Au da lu ye malas si ngiling ko. Keliak ne ko bidik-bidik ko biang mino alam ngeleu ngai alam ade nenek ni ayo. Nenek ba binya besai madeak ko, cesi lo muruak ko. Ba ko alam-alam ini, alam-alam ini, contoh no pao nak ko. Maso jako yo ati belek, ati ko ati kelongon ku belek kundei kerjo. Uku belek. Belek jam unu anyo 8, jam 9 anu. Pai belek. Macam ade ulang kan bukan. Lah uleak ku ati duai mak tun tadi bo nak unu roga sakar ko di pondok di ngen manei. Mene yang aja anu ke uleak ku. Bodong, uleak nu madeak bubeak, bubeak ba ko, jibeak. Kaleu semaleak tun. Aku salah ku. Lau pas mu semaleak uku, mu semaleak tun, contoh salah tuku lo. Ade manei kekuat keme lo manei wei o, model nak sudo manei wei o. Jibeak motor lo manei bodong, oh manei bodong, oh dau ba taho ino ne, dau ite saro ah. Ko alah be ke kogo kinoi ijo da. Ade manei, no lamo lo manei, aro yo aturan keme wei o, lamo lo gopang keme wei o, harus mene, harus wei o wei o. Ah, dono toa punya ku manei. Keliak te manei, tetanggo kemliak ku manei. Selamo yang manei, selamo madeak ku tayuk, si namen ku manei, sudo di. Yang penting kan manei, cak. Semanei, semanei, belek ko jah manei. O coa si masalah ko jah manei, ko malas. Ko puen kelongon, lala mulung bak min pakuwa aja no moi dumoi. Ako mulung mak lah, anu gen nano mak lah dumoi, ara kacang, ara doon, ara daun-daun, aleu mok, lo jemuwoa. Coa si au yo, semanei bodong, potongan ne yo. Be kaleu minoi rokok topas, minoi ara tua, minoi. Coa muda ba tun tuai ne, tuai ne, keluarga. Coa meluik. Ara belau ah, seribu ku, jenuwoa ku. Cuma mak bak lem lui jenuwoa ku. Ajo ba ko da, cari di kelab jua, cari di ko. Ati keta bagian nu doi pun, bagian nu macam bagian agak nu. Malas potongan nu bingung ade jua, cari kelab lui ko. Urusan ku, sudo ba dio, ku malah, ku malah. Tadi o bi turut keluar udi, ijai manei. Kayaknyo orang nak tayuk, tayuk, dapet kinoi ku didik-didik, dapet. Dio, ijai te manei, ade alasan uyo, nuak uyo, uyo, uyo. Coa. Masalah jangan, masalah jangan, no, koi sekolah kelongon, koi sekolah kelongon. Ye, ko wak. Mito nasihat salah miu, api gami nasihat ngau kamu cak ini. Tudo tun nak duai tu, jatuh. Tapi caro nasihat si wei o cak o ne. Oh, ko bi genyawai. Ade secara halus ko. Secara uyo ko. Gen ko se, maro ko bi ora do. Siga si kelep nadeak udi, siga si kelep igai, sudo ba dio, uku coa kulo cekun miu uleak. Kaleu yo ba, ijam, coa, lo ijam, ba. Ujang au yo ba, ujang malas. Gego du kelongon jam-jam 3 kepel babe, tiduwa ko jam 5 puen ni, oto bilai yo. Wah, lo igai, lo yo ba uleak, lo mipe. Umai ku coa ne bumai, kebun ku coa ne bebun. Lah jano uleak ku. Mako no ko mira tun do baik no, oge ko buka mira tun do catet keno. Jano kelo mukuan sunu, sembiang yo tip bilai wei o, wei o. Aduh, ti pira wei o. Amen pelei uku, tetep wei o pelei uku. Amen pelei uku wei o, tetep wei o. Catet na bagulu, na bubeak, udi mulak, uku tayuk, sudo bubeak jah manei, uku bi mubeak, di jah manei wei o. Wei o ku madeak na, uku jah manei, bi jah manei, bi nurut ko. Cak na bepelak, langsung mubeak, wei o, wei o, wi nya. Lapa pelawan, dio bi jah manei. Uku nyabo ku gasung sama muen-muen ku bubeak. Dio kan kuat, ku tu dio luak, harus aturan, da aturan konyo matei, guno gara-gara udi ye da. Oi, baik ba ko matei, ya, mako cak mun ade kecek mak, baik ba ko matei. Kacuan pala. Ko ba bi kedau, kedau bulen ke biau, ya bi kedau bulen, coa si bilai duai bilai. Bilai tengah taun, ko madeak kaleu bubeak jah manei. Lah dio kan corona dio. Coa buliak keluar, coa buliak mesoa kerjo, coa buliak berhadapan itu. Ah, dio ba alasan nu da. Pas kulo keno corona, ijai alasan nu sesi. Lok malas keno sesi, ijai alasan nu. Nah, corona kan coa buliak berhadapan ngen tun cari kerjo. Nak umeak. Yang raya ni duai, muk mei tiduwa, muk mei tiduwa, segalo rokok, belas. Cuma mak tu dau-dau nu da belas nak di. Acah sudo pelum nu, eh, da, da. Acah sudo pelum di rumah nu, eh, da, rokok ya. Kutu nak neker, pau nak neker, keliak ke dapau mak, lo neker kutu. Apa namanya? Lo ba ko miling-miling kade ba sai dunio yo. Pokok coa namen ku tiduwa, be, ku kelongon, sudo beragi ku dakar. Au, tiduwa ba ko, be ko tiduwa, ko be coa belek, be ke tinggal pe ko Rodrigo. Be, bah. Lawa sudo sejak, ko tiduwa ba ko igai. Ko tiduwa, ko igai, ko belek, be. Tiga, mata, mata ko.